केदनी। अम्मई मराठवाडा मा उचु ढेर। पण मत विदर्भ में ढेरी, विदर्भ में। गत कसे वेरीच, गत येंदेर। कसे वेरीच। मुसलमान भंगार वेचेन आयो टांडेर में। मुसलमान। भंगार वेचेन आयो। आयो। दोपेर घरे साम फरो। फरो होटो। हमार सामुरो। हा। दोपेर घरे साम फरो करतानी घरे सामू होटो फरो। फरो। आवो न आवगी संडास। हा, वाटेती जारो, मध्ये में संडास। अन खाळ्या देख लिदो रोडे पर। हा, खाळ्या मस्त, थांबगो। फुले हेट जातानी संडास बेसगो। बेसगो, बेसगो। पण येंदेर गत कसे वेरीच महाराज लोक। हाव नी। एक डाया माई हात पाणी लेन गो। लेन गो। वत मिटको बोलो ट्रंक। हा, ट्रंक करन बरोबर। दुसरे डाया माई हात पाणी लेन गो। वतही मिटको बोलो ट्रंक करता। वतही मिटको ट्रंक किदो। बोलो। तिसरे डाया माई हात पाणी लेन गो। लेन गो, वती मिटको बोलो। जना मिटकेन केरो। हा, मुसलमान। मेरे को तू सीधा समझ रहा क्या बोले? मैं धोऊंगा तो धोऊंगा। हाँ, नहीं तो वैसा ही चला जाऊंगा। करन लगल दे लोकन भजन आयेनी बाबा। बेटा, वसो दबावाचा येन, येन विदर्भ कचा मग। कारण, हाबे। इथे पाहिजे जातीचे. हा, येड्या गबाळाचे काम नव्हे. आपलो प्रश्न र। हाबे। येर माई। हाओ। सवा हातेरो एक हाडका छ। वा, वा, वा। अन चार खाणी मेती पेल खाणी कुणसे रांगेम रच? ये आपलो प्रश्न र। ई प्रश्न हमारो र। र, र। आतो आपणेन मंगाळो झुडेन लगाड दिनो महाराज। हावे नी। हा? मंगाळो झुडत मेना। एका दोघाचा नाही खेळ. हा, म्हणून जमवला हा मेळ. करन भजन जमेनी बाबा येन। वा, वा, वा। हा? हा, हा। भजन बोलणू। हा, वा, तोनच। हा? हा, विदर्भे वाळेनच। भजन बोलणू। हा, विदर्भे वाळेनच। शाबास। वा। सांभळणू। हा, मराठा वाळेन। करन भजन केरोच। वा। तोन मन क्या बाळे रवि येतो, साधु रे घर जातो, तो रे घर जातो। तोन मरणा उरे रवि येतो, हे राम रस पीतो, तो रे घर पीतो। तोन जगा परे रवि येतो, नरक्या पडोले तो। तोन मन क्या बाळे रवि येतो, साधु रे घर जातो, तो रे घर जातो। तोन मरणा उरे रवि येतो, हे राम रस पीतो, तो रे घर पीतो। तोन जगा परे रवि येतो, नरक्या पडोले तो। तोन मन क्या बाळे रवि येतो। साधु रे गण जातो, जो रे गण जातो जो। तोन मरणा उरे रवि येतो। नाम रस पीतो, जो रे गा पीतो जो। तोन जगा परे रवि येतो। नानक्या पडोले तो जो। लहानपण दे रे देवा. मुंगी साखरेचा रवा. अन ऊच केरोच, नानक्यापणो चावच। हा। आ? हवे। ऊच केरोच। हा, नानक्यापणो चावच कच। नानक्यापणो मनक्या कन चावच कच। चावच कच। जमेनी बाबा। जमेनी, जमेनी। कोई जमा ला कतो जमच काई? जमेनी, जमेनी। केनी डुळडुळ करन दबा, दबा कतो। हा, दबेनी। दबेनी रे। हा, दबेवाळ छेनी। आ? हा। माटी न बाई। हवे। सासरवाडी सामू निकळे आमी। निकळे, निकळे। आ? सासरवाडी साम निकळे। छकडा जुत मेले। हवे। दैवेन। हा। सासरवाडी निकळे। निकळे। हमार माहूरेती। हवे। एवडी मांडवी सामू, आदिलाबादे सामू। हवे। चलेगे। चलेगे। वाटे पर। आओ। दोई आकीती भोकनो। भोकनो, पट भोकनो। एक हातेती टुंडो। टुंडो। वाटे पर। वाटे पर। हवे। दोई आकीती। हा, भोकनो। भोकनो। हवे। अन एक हातेती। टुंडो। टुंडो। हवे। अन गाडी छकडा चाल सांभळ लिदो। हवे, सांभळ लिदो। अन वंदुन केरो। हवे। नी भिया। ओ। कत जारे तम कला? कत जारे? हम आदिलाबाद जारेचा, मांडवी पर्यंत कलागो। हवे। हा? हा। आदिलाबाद? जारेचा, मांडवी पर्यंत। जारेचा, मांडवी पर्यंत कलागो। हवे। जना। हो। गोरमाटीर बाई मनक्यान दया आवच। बातच। मनक्यानी दया आवच। आवच, आवच। या भोकनो छ कलागो, न एक हातेती। टुंडोई छ कला। खोडो छ कलागो। बेसार ले, येन बसार ले, बसार ले कला, कत जाय पैदल कलागो। बेसार ला मांदे कलागो, मांडवी तमु जान छोड दाय। आदि वचा बसार लिदे। बसार लिदे। हा, हा। अन ऊ केरो। केरो। भिया। ए भिया। मन कलागो। औ। मांडवी चौकेर माई कला। वतार दो। पोलीस ठाणो छ कलागो, मन वत। हा, वतार दो। वतार दो कलागो। हा। गाडी वत लेजान थमार दिने। थमार दिने। छकडा। हा। वत लेजान थमार दिने आमी। थमार दिने। हा। हाबे। जना भोकनो काई किदो? काई किदो? हा? औ। ओ बाईर हात पकड लिदो। पकड लिदो। मळनेर आलडारो। मळनेर बरकारो। काई केरो? हाबे। साहेब। साहेब। भागते आओ कलागो। हाबे। ये मेरी बीबी को। हा, बचाओ। लेके जा रहा बोले। लेके जा रहा। मार टांडरीन लेजारोच कलागो। हा, भोकनो केरो। भोकनो। हा, लोकूर गाडी बेटो रो। हा। अन वर वाटाडे हात पकडन बरका बरका। जना PSI भाई दी कानपट्टी पर मेलो। हा, आतेच बरोबर। हा। हा, कसन मेलो दी। आते बरोबर। हा। नी र कलागो। ए। हा। हा। बाईन का चोरन लेजारोची कलागो? हा। हा? हाबे। मारज टांडरी छ कलागो। हा। ई? मारज। मारज बाई छ कलागो। हा। जना बाईन विचारो। विचारो। नी बाई। हा। तार मालक दोई माईती कुण छ कलागो? बापू। छकडा वाळो छ रे कला। छकडा वाळो छ कला, ई आंदोळो हमेन वाटे भळगो कलागो। हा। ई कलागो हमेन वत्ता छोड दा करन को कलागो। अन मध्ये माईती मांडवी ठाणे ताणो। हा। छोड दा करन को कला, येन बसारन लिया। तू या दोई माईती टांडरी केर छी बाई कला? हा। ओ माटीर छूं कलागो। हा। हात पग साबुत छ, दोई आकी छ केला, वो माटीर छ केला। हा। निरभोकनो। हा। हा? ई काई धंदो छ केला। हा। कोनी साहेब, जमच काई जमान देखरो तो केला। मनी बी वाटरोच केला, जमतो योज जमानो। जमीन बाबा, आत जमीन देनी। हा, तो आध्यात्मिक सवय चालेनी। चालेनी, चालेनी। गाम सादा छे छेनी। आ? हाओ। करा? हवे। मन क्या बणन जावण लागे वाळो छ? तो ना मन क्या बणे रवि तो, साधु रे करा, साधु रे करा, तो, तो। तो ना मरना उरे रवि तो, तो ना जगा परे रवि तो, नरक परे तो। भारी आतो मळो यना लगा माता काळो। कावडी कावर बा दूध दाता तो। आसे कर्मा करे रवि तो, साधु रे करा साधु, तो रे करा तो, तो। कोना मरना उरे रवि तो, ए मरसा पीतो, तो रे का पीतो, तो। कोना जागा परे रवि तो, नरक परोले तो, तो। आ, बारी आतो मळो यना लगा माता काळो। वा, वा। गावडी खावा हारो पळा। दूधच धोळो। आसे कर्म करेर विये तो। साधुरे कन जातो जो रे, का जातो जो। मजनाक पामी। हवे। आधी मन घ्यावा हाती. हा, मग पूजावे गणपती. मग पूजावे गणपती. वा। हा? हवे। डिपल दाळ लोकून साखऱ्या वदारी देनी लोक तांडे। देनी, देनी, देनी। दच काई? देनी, देनी। हा? ऊ किंमत जर कमान चल जा रही है भिया। हो। केरो भिया, समजगे? हवे। हा। हमेना आते ताऊ बलावाळो हमारो मोटो भाई अंबादास भाऊ पवार, रेवाळो काटखेडा तांडा। एंदेर सामती 51 रुपया बहुमान दिने, धन्यवाद। हा बा, चालू विषय सुरुवात। चालू विषय सुरुवात। वा, वा, वा। नानक्यापणो लेती। हा बा। साधू संत के भिया। के, के। किडी वेताणी सक्कर खाणो। खाणो। पण हाती वेताणी। हा, हाडका न फोडणो। लकडा न तोडणो। लकडा न तोडणो। नानकीस किडी। वा, वा, वा। हातीर जीव लेलच। हाव नी। हा। हा। काईन लढे वा संदीप बी हमारे सोबत। हाव नी। हा? तरी मस्त जमाव आप तो। तमापच साहब काही जोगो। देखणी, कसो छु म? वा, वा, वा। देखणी, देखणी महाराज। हा? हाव नी। कसो छु? हा, ऊंचो पुरो छु मार तका। हा? हा बा, देखणी। देखणी, देखणी। हा। हा। मनक्या सारू मनक्या झुरच। झुरच, झुरच। कती, कती। हवे। हा? हाओ। मनक्या सारू मनक्या? झुरच, झुरच। झुरच भिया। हवे। हा? हा। काई व्यवस्था छ बबलू महाराज? वा, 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 वा। हा? हा, हा, हा। घरती निकळो। निकळो म्हणजे? सारी परिवार। हा। पूरा घर सात्विक छ मारो। वा, वा, वा। पूर्ण घर। सात्विक, सात्विक। दादा माळकरी रा। माळकरी, माळकरी। मार दादी माळकरी। माळकरी, माळकरी। मार बाप माळकरी। हा, महाराजा घरेर बाई बी। मार याडी माळकरी। छ, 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 पूर्ण घराणो सात्विक छ महाराज। म माळकरी। वा, वा, वा। ओतराज कोन तो महाराजा घरे बांडीस कतरी छ भिया, कतरी गळे माळ छ। हा, हाव नी। कतरी कसेन माळ घाली बे? हा, तमच खा, अरे, घरे काई फॅमिली छ काई? फॅमिली छ काई? घरेर काई परिवार छ काई? वा, वा, वा। हा? हा। नानक्यापणेती जीवन जगाच। जरूर। हा? हाओ। घरे बाई? हा बा। गोकुळ घर छ भिया। छ, छ, छ। घरेर बाई? हा बा। हा? हा, हा, हा। घरेर बाई छ काई? वा, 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 वा। हा? बाप रे। ओ तार बाईन तो जोडच छे हात्या। जोडत छे तार बाईन। परिवार कसो छ आपलो? कसो, कसो? गोकुळे नाई परिवार छ। वा, वा, वा। करतानी तम हा महाराज। हा बा। कधीतरी आपलेना। हाव नी। पहिले घरे माई एकमत। हा बा। वावरेर माई। खत। पच जगेर माई मत मनक्या? पत। हमेन परपंच कोनी कळरो, सरपंच वेजारे छा। वा, वा, वा। हमेन? परपंच कोनी कळरो। परपंच थाटो कोनती आबे ताणो। अन सरपंच बनेर हम सरपंच बनेर तयारी कररे। तयारी कररे। आ? हवे। हवे ना? हाओ। अमित। हाव नी। हमेन? हा, हा। घरेर ज्ञान कोनी कळो। कळो कोनी। आपण लोकून चार चार आंगळी वतातानी ज्ञान सिकारे छा। हा, बरका बरकान केरे छा। खरन भजन केरोच। हवे। मनक्या कुण बनताणी चलेगे? कोण? हा?हा बे.कोण मन क्या बाळे रवी आतो? साधु रे गणा जातो, तो रे गणा जातो, तो। कोण गणा रे रवी आतो? नाना ज्ञान पितो, तो रे गा पितो, तो। जगा पर रवी आतो, नाना क्या बोलो रे तो। चालू विषय पर मांगीलाल सकाराम पवार, ये हमारे महानगरपालिका, महानगरपालिकार अध्यक्ष, मुंबई, मुंबई। एंदेर सम चालू विषय पर 51 रुपया बहुमान दिने, धन्यवाद। चालू विषयन सुरुवात। हवे। मन क्या बाळगो एक नायक नेता।वा, वा। 11 वरस लीधो महाराज री सदा।भाई बोल।असे कर्म करे रवि तो, साधु रे गणा जातो। मरण उरे रवि तो। जगा पर रवि तो। मनक्या बनगो वी. नायक नेता। वा। 11 वर्ष लिदो महाराष्ट्रेर सत्ता। सत्ता। हा? हवे। असे कार्य करेर विये तो। जरूर। साधुर घर जातो जातो जो। कारण? हवे। हुशारी जर किदे तो? हवे तो। डिले पर पडच भाऊ। डिले पर पडच। हा? हा, हुशारी जर किदे तो। हुशारी जर किदे तो? डिले पडच भिया। डिले पर पडच। हवे। हमार आत, अमित। हा, हा। तीन भाईर वच एक छोरी हुई। एकच छोरी। म्हणजे दी भाईन दी दी छोरा वेगे। हवे। नानक्या भाईन एक छोरी वेगी। वेगी, अन एक छोरा वेगो। एक? छोरा वेगो। छोरा वेगो। हा, एकली छोरी वेगी घरेम लाडेर। एकली छोरी वेगी लाडेर। हवे। 1.5 वरस वेगे, 2 वरस वेगे, छोरी आंगणवाडी माई जाय लगी। जाय लगी। छोरी? हा। आंगणवाडीम जाय लगी। जाय लगी। हा। हवे। जना? हाओ। डोकरार एकच विचार भाऊ। एकच विचार। एकच विचार वर। एकच, एकच। हा। कलो मत करे भिया, संदीप भिया। एकच विचार डोकरार। हवे। महाराष्ट्र माई। हाओ। महाराष्ट्र रेगो। हा, रेगो। पुसद तालुकार माई, माहूर तालुकार माई। वा, वा, वा। जे छोरीर नाम छेनी। हवे, ओसो नाम पाडेरो केलागो छोरीर। आपण पोतीर नाम। ओसो पाडेरो। पाडेरो केलागो। हा, जे पुसद तालुकामच कोनी वे। पुसद तालुकाम छे। हा, ओसो नाम पाडेरो। किनवट तालुकाम छे। ओतरा विचार किदो डोकरा। माहूर तालुकाम छे। छे, छे। ओसो नाम आपण पोतीरो पाडेरो कलाग। निंदाणे टाइम। निंदाणे टाइम। निंदाणेरो टाइम। हा, गडबडी वेरी घर। गडबडी वेरी। वा, वा, वा। बाई काय किदी? काय किदी? छोरीन हंगोळी करा नाकी। करा नाकी। अन कपडा पेरान डोकरार हाते माई छोरीन झला दी। झला दी। हा, फुफा के लागो, येन कपडा पेरा दे, येन कपडा पेरा दे, मेकअप करा दे, छोरीन शाळा माई वाट लगा दे के लागो। लगा दे के लागो। हा। कपडा पेरा दिनो, उपरे झगला डोकरा पेरा दिनो। पेरा दिनो। हा बे। पण डोकरा नाम पाडेर। हा बे, नी नाम, नाम। जे माहूर तालुकाम छे, किनवट तालुकाम छे, पुसद तालुकाम छे। ओसो नाम पाडेर छोरी। ओसो नाम छोरीर पाडेर। पाडेर। कपडा पेरा दिनो आमी। पेरा दिनो। हा? हा बे। चड्डी पेरायर रेगी। हा। चड्डी पेरायर छोरीन रेगी। रेगी। डोकरा चड्डी पेरारो। पेरारो। अन पेरातो पेरातो ध्यान आगो, चड्डी नाम छोरीर कती छेई भा कला। कती छे भा कला। छोरी नाम चड्डी? कती छेनी। कती छेनी कला। हा बे। चड्डी नाम आपण पोतीरो नाम पाडेरो कला। जरूर। छोरी शाळाम जाय लगी। जाय लगी। अन वोर नाम? हा बे, चड्डी पाड नाको। चड्डी। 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 हा बे। मोती सिंग। हा, जाधव। जाधव। वाह। काय? छोरी, हा। चड्डी मोती सिंग जाधव। जाधव। वाह। छोरी अंगणवाडीम चलेगी। चलेगी। एक दन मास्तर विचारो वोन। विचारो। हा? आओ। ओन हुबरा काढो। हा बे। बेटा, उभी राय म्हणे. उभी राय, उभी राय. तो नाव काय आहे, काय आहे म्हणे? हा, चड्डी मोती सिंग जाधव। चड्डी मोती सिंग जाधव। जाधव। हा बे। बेटा, एक प्रश्न सांगतो म्हणे तुले. हा, विचारा सर. ओन प्रश्न किदो। विचारो। 9 चोक? 36. सोपा उत्तर. सोपा उत्तर दे नाकी छोरी। काय की? 9 चोक 36. 9 चोक 36. 36. हा बे। बस बेटा म्हणे. वाह। आता हा बे। मुलांसाठी प्रश्न. हा। सबचारून कहू। हा बे। मास्तर, चड्डीला सोडून सगळेजण उभे राहा म्हणे. उभे राहा म्हणे. काई को? चड्डीला सोडून सगळेजण. हा। हा। पहिला वर्गेर सबचार। हा बे। अंगणवाडीम जावा। हा बे। कोई चड्डी वतार लिदे, कोई माथे पे लिदे, कोई हेट छोड दिने। हा बे। कारण बाबा, आओ। भुंगडे लोकून ज्ञान आयेनी। आयेनी, आयेनी। ओन कपडा वाळो लागे। आत कंदोरी वाळो लोक लागे। हा। कारण भजन केरोच आम्ही। वा, वा, वा। हा? हा, वा। तो न मन क्या बने रवि तो, साधु रे गण धातु, रे गण धातु। तो न मन ना उरे रवि तो,ए राम रसा तो, रे गण तो।तो रवि तो,नारक क्या बने तो, तो। क्या बड़ा को एक सेवा रे बाया।ओ भाई बोलो। गोरु सर दिया वो तो किधर बनी बाया। वाह भाई, वाह भाई। ओरे कार्या कर रवि तो, साधु रे गण दादो, दो रे गण दादो, दो। ओरे मरणा उरे रवि तो, ए राम रसा पी तो, रे गण पी तो, दो। ओरे पर बापू टीवी यूट्यूब चैनल। हा बे। सारी भारतेर माई। जरूर। प्रसिद्ध चैनल छ। हा बे। ए हमारो चैनलेर डायरेक्टर दिनेश भाऊ जाधव, रेवाळो हुडी तांडा, एंदे समज चालू विषय पर 101 रुपया बहुमान दिने, धन्यवाद। हा बे। हा, बुत्त महाराज देवालो चा उत्तर। गोविंद सुदाम पवार, एंदे समज चालू विषय पर, हा, संदीप महाराज उत्तर देईच भा करताणी, देखो जको प्रश्न। हा, हा। इंदल बापून लगायच काय? हा, ओंदेर संमती। हा। 51 रुपया बहुमान दिने, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। सुरुवात। करत। आओ। भिया। हा बे। संत राष्ट्रकवी तुकड्यादास महाराज को। को। माणूस द्या मज माणूस द्या। वा, वा, वा। भीक मागता प्रभू दिसला. वा, वा, वा। मनक्या र कोनी काई? हा। लाखेती मनक्या र। वा, वा, वा। करोडेती मनक्या र। हुडी टांडे मनक्या छेई काई? वा, भकम छ। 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 पण वोरो मनक्या वेणू लागरोच। लागरोच। हा? हा, बनी। कबीरदास महाराज। वा, वा, वा। दनमान कबीर कंदील लेताणी फरो टांडेर माई। फरो, फरो। वोन लोक के, कबीरा। हा। वेंडो वेगो काई कलाग। पागल छी काई कलाग। वजाळो रेताणी कंदील लेन फररोची कलाग। काई बात छ? जना कबीरदास महाराज को। को। काई को? काई को? म मार जातेर लोक आत कतराक छ। वो हा, वो देखरोचु कला। वो देखरोचु। करताणी कंदील लेन फररोचु कला। हा? हा ब। आत लोक वजाळेम कतराक छ। हा। वो म देखरोचु कला। वा, वा, वा। हा? आओ। करत? आओ। या? हा ब। मने माईर वात एक दन मनेम रे जावच। जरूर, जरूर। मने माईर वात? हा, मनेम रे। एक दन मने माई रे जावच। वा, वा, वा। हा? हा। तार मार विचार? हा ब। एक दन जागे रेवच। हा रे भिया। संदीप महाराज को। वा। केनी होळी छ? केनी दिवाळी छ? केनी दवाळी छ? वा, वा, वा। भगवानेर खेळ कसो छ? हा, वेगळोच। हातेरो। हा बनी। हा? हा। हाते माईर कोळेरो मुंडेर फरक कतरा छ? कतरा भकम छ? फक्त चार आंगळेर छ। चार आंगळेर। हा? हा बे। कतरा छ? चार आंगळेर। चार आंगळेर फरक, वा, छ। वा। तरी भगवान। हाव। सुकेती खाय देनी र भिया। खाय देनी, खाय देनी। हा? हा। वस माया छ रे भिया। अच्छा, अच्छा। ये मनक्यान संसारेर माईती वा। बाहर निकळे देरी कोनी छ। हा बे। हा? हा बनी। ओसो भगवान छ। छ, छ, छ। संदीप भाऊ को। हा बे। खुदा की लाठी आवाज नहीं देती। आवाज नहीं देती। न जागत ओर हाते माई खेळ छ। वा, वा, वा। ओर हातेर माई खेळ छ। ई गाडी मळी छ। वा, वा, वा। येन कसो भगायची? कसो भगायची? हा? हा? येन कसो ब्रेक मारीची? वा। हा? हा बे। येन कस चलायची? कसो? सुंदर भगवान नरदेहा शरीर घडे मेलो छ रे। जरूर। येन कधीतरी कामी लगाल रे भिया। लगाल रे भिया। हा? हा बे। येन कधीतरी कामी लगाल। कामी लगाल। वा, वा। करण भजन को आम्ही। हा बे। हा? कम कर लगा री री रे सिंग तारी। कम करल गाडीरी रेसिंग तारी। हा। लाका मोलेरी मशीन। वा, वा, वा। काई सुंदर घड मेलो तर भगवान। जरूर। हा? हवे। येरमाई 16, हा? 16 सांडा दे मेलो छ। येरमाई। हवे। 72 हातेर कोटडी के मेले छ येन। येरमाई। हा? हवे। केरमाई छ? ये माई। येरमाई। येरमाई। हा? हवे। येन कसो रकाडवा आगे? कसो? काई खराव लागिय? हा। काई पराव लागिय? हा, ओतराज कणी चार पडा। ई तार मार हातेर माई छ। छ, छ, छ। ई हवे। तार मार हातेर माई छ। छ। पण हाम येन खारे कोनी। हा। हा? हा। हम जे खायेर छ, हा, ऊ वात खारे कोनी। ऊ खारे कोनी। खारे कोनी। जे पियेर छ, हा, ऊ तो पीरे कोनी। ऊ पीरे कोनी। हा, हा। हा? जे काई करे ऊ तो करत रे कोनी। शाबास। हा बे। हा? हा, वेगळोच कररे छा आपण। हम येर माई। हा बे। वेगळो वेगळो सामान नाकरे छा। वेगळो वेगळो वेजारो छ। हा? हा बे। पण ई तोन भगवान उसना वधार देमेलो छ। देमेलो, देमेलो। येर कते तरी किंमत लगा। लगाल रे भिया। वा, वा, वा। पुन्हा येन जन्म मळी करतानी गॅरंटी छे रे। गॅरंटी छे रे। छे रे, छे रे। नो गॅरंटी जीवन छ भिया। वा, वा, वा। हा? आओ। कुण कना चल जाय। हा, येरो भरोसो छे रे। येर गॅरंटी छे रे। छे रे, छे रे। येन वेळे पर साधल रे। वा, वा, वा। हा? हा। सेवाभाया, जेताभाया सदाली रे। सदाली रे करतानी चांदा सूर्य चवत्ताण वंदुरो नाम छ, छ, छ। अंबर छ। छ रे भिया। करण भजन स्वामी। वा। कम कर लगा री रे सिंगबाई, राग बोले री मती, सारी राग बोले री मती। अरे मोरारी दी सरियांग वाट। गाडी कोणी चढ तारी अवघड घाट. गाडी कोणी चढ तारी अवघड घाट. गाडी कोणी चढ तारी अवघड घाट. अरे मोरारी दिसत येन वाट. गाडी कोणी चढ अंग अवघड घाट. गाडी कोणी चढ अंग अवघड घाट. गाडी कोणी चढ अंग अवघड घाट. मकर लगरी रेसिंग तारी, नाग बोले री मती न तारी, नाग बोले री मती. आडा मोडारी दिसरी अंग वाट। वा, वा। गाडी कोनी चढ अंग अवघड घाट। हा बे। कस वाट छ येन? का बनी? हुडी नाई जोकण वाट छ। जरूर, जरूर। ऊ तो वाट खूप आच छ। हा बे। पण येन जायन वाट कुणस? कुणस? हा? कुणस वाट जायन? जायन वाट? कुणस? हा, तीन मारात छ का जात। वा, वा, वा। हा। विषय? हा, हा, हा। हा। से अलग अलग बेटे छ, वर ते कॉमेडी वेरी कोनी भिया। हा। करण? हा बे। हा, अमित? मोकळे हो तो बाबा। हा। हा, नाही तर हुडी वा करी येते बेन मोकळो बस। हा। हा, काय? हा। छूट जावचो। हा, हानवीचं काय आता? नाहीतर सर्रातच तमाबाई चोटात। हा। हा, बरोबर। बरोबर। हा रे, काई छ, घेवाण देवाण चालूच रे बाबाचं। हा। अब तम जनात केते नी, घेवाण देवाण विषय चाले तो कला, भांडपणेम काई मजा छ, जरा खांडी चालू छ माई। अब येर पर आजी दुसरो काई बोलेन तो छेनी बा। हा। हा। हा, हासे लायक पब्लिक बी वोतरी छेनी मामा। हा, देख नी, होटो फरन देख तसे। हा। करत, अमित। जमीन बाबा। जमीन। हा, हा। हा। जमेश रे को खेळ छेनी। हा, नी। कतराई नवीन लावा के। वा, वा, वा। तरी हा, वा। माते माई बेसेनी। जरूर। हा, गामचं हुडी। गामचं हुडी। आता कसोच भोई नाही ये वारसात। हा, वा। हा। आता पोये वाळेन पोणो शिकार जमेनी बाबा। हा। हा, पोये पाये लोक छ के रोजू। हा, वा। आता, हा, वा। पोये वाळेन पोणो शिकायेर गरज छेनी। हा। करण, अमित, एकदा कसो वेगो बाबा? हा बे। हा? बरोबर बेतार बी। भूतेर भजन लागे जा म्हणून। हा बा, भूत त्यांनी भूत लावते। हा। हा। मस्त छ। हा बे। सुंदर असो विषय चालू छ। जरूर। हमारो संदीप भिया को। हा बे। भेन कतरी छ, भेनोई कतरा छ। हा बे। सेवातेर घेवाण देवाण चालू छ। चालेवाळ छ। पण कसो छ? कसो छ? मुकाबला ना, एकमेकेर विषयेती विषय चालू छ। पॉइंट। देव की दे। हा, तो बोलते तो बोलेन जागा मळच। मळच, मळच। हा बे। मग पॉइंट छोडगो तो भिया पर जाणार, पॉइंट ना उतर कोनी। हा। सुरुवात करो तो बाबा। ठीक छ, ठीक। अब सुरुवात करो। अब संस्कृती समज ले जावा। कोनी, कोनी, आध्यात्मिक छोड दा अब। हा, हा। अमित। सुरुवात करो अब तम। हा। हा, नितर गामेवाळ सुरुवात आता लोक कसे नाई ते अमित। हवे। हा? ये लोक? हा? ये लोक तो तमारे छाट काडेन बेटे छ बेटा अब। छाट म्हणजे? छाट म्हणजे कळेनी का तोन? मन कळेनी का आमचं, मन कळेनी। दिनेच उतरा फेडा जावे। पहिलोच मामा केरो सवाच्या तळून बोलावाचा कसा। हा। हवे। भेन, आज आपणो झिलकरी का अतरा रिसा छ भाऊ? कोण सोयी? हा? अरे, काय होतो ना? काय हो भिया? काई विषय? हा, पण तू मोकळं बोल। तोन काई मालूम कोनी काई वेगो कोण? हा, वोंदूर घरेम लढाई वेगी काई को आज। तारवाळी मुचई वेगी दकारी, तम बडाव। कतरी के बाई घर? करण? हा। सुंदर असो विषय माई चालू छ। चालेवाळो छ। आणि संस्कृती समू आप जायवाळ छा। वा, वा, वा। हा? हा। संस्कृती समू वळेवाळ छा। जायवाळ छा। हा बे। आध्यात्मिक प्रश्न तो आपणेन जमरे कोनी। जमरे। हा? हा। इंदल महाराज सकस नाई, आध्यात्मिक माई जावच कस नाई। हा, बोलेवाळ छ। कोनी कोनी, वसो काई छ करतानी, आपण पब्लिकेन बसारे छा तो काई? हा। हा। हा, हा, ओके। आचे आचे भाषा माई चालू छ। हा. ठीक छ, मार टाइम बतावो को काई? दुसरी फेरी देखे. हा, वेगो. 10 मिनिट छ काई? ठीक छ, ठीक छ. 5 मिनिटेर भजन बोल कच. एक रामराव बापूर भजन लेताणी. हा बे. कार्यक्रम आता रजा लेवाचा करताणी. हा, ओर कनतीच बटावा हंगोळो. रामराव बापू सरीको संत मळो कोनी. हा बे. हा? हा. अन रामावत कुळे सरीक संत तमेन हमेन मळेवाची. जरूर. मळच काई रे? हा, हा. हमेन मालम रो कोनी, हम कसे नाही वाजे. हा, आता मुकामामळा. आप कला बंद कर नाके छ हुडीवाळ. हा. आप कला, आप बंद कर नाके छ कला को हुडीवाळ. तरी तमारो विचार छ, तरी आप जरा जरा हम बोले देता. हमेन काई वतरा साजेनी मुकाबला, भिया ई कती जायनी मुकाबला, म जाऊनी, मग सिंगलच कार्यक्रम करू छू. हा, छ काई? छेनी नी. करताणी आम्ही. वा, वा. वर सरीको संत मळो कोनी रे. जरूर. लाखेती संत जगेर माई छ. वा, वा, वा. सेवाभाया, रामराव बापू सरीक संत. हा, मळ कोनी. तन मन मळेवाचे. छेनी, छेनी. हा, हा. कुंवारे रेताणी सारी जगेर माई. बाप बन गेरो. बाप बन गे बाप. वा, वा, वा. कुंवारे रेताणी. हा, शेर, शेर, बाप बन गेरो. सारी जग वन बाप कच. आबार हेटेर गोरमाटी वन. हा, बापच कच. बाप कच. कच. हा? हा बे. करन भजने सम लक्ष सरकार भिया. वा, वा. करू विनंती तो ना राम राया, रे गोकुवारो दीनो बोली गाया। करू विनंती तो ना राम राया, रे गोकुवारो दीनो बोली गाया। करू विनंती तो ना राम राया, दीनो बोली गाया। करू विनंती तो ना राम राया, रे गोकुवारो दीनो बोली गाया। बाबा पर दुतारी बुताया रे। राम राम बापून भगती गोरी। बाबा, बाबा। कोण धोकेन पोवरान आया। वारो की दो गोली माया। राम राया। देखो कुंवारो की दो गोली माया। करू विनंती तो ना राम राया, रे गोकुवारो की दो कोनी वाया। वा, वा, वा. कारण? हा बा. बाप परसुजेर पुतळा याडी. जरूर. रामराव बापून. हा बा. भक्तीर गोडी. भक्तीर गोडी. हा? वा, वा. कोण, वा. धोकेन पोवरान आया. आया. रेगो कुंवारो. किदो कोनी वाया. किदो कोनी वाया. वा, वा, वा. का वन बाप कच? हा, का कच वन बाप? आबाला हेटेर गोरमाटी वन. हा, बापच कच. बाप कच भाऊ. कच, कच. हा? हा बा. केरी काका लागोवी. हा, म्हणे केरीन केरी मासा लागोवी. केरी फुपा लागोवी. केरीन केरी मामा लागोवी. केरीन केरी. हा बा. मामा लागोवी. लागोवी. हा? वा, वा, वा. तरी? आओ. वन बाप कच. कच, कच. ये छोरा ना? वा. घरे परिवार सदा सदेर बोलेनी. बोलेनी, बोले. बोलच काई रे? आहा. हा? आहा. आतेती आपण गोरमाटी संस्कृतीन सुरुवात. सुरुवात. भिया. वा. जाधव छी तू. हा बे. हा. हा? जाधव छू. कुणसो जाधव छी? बादावत छी. हा. बादावत छी. केर कनती आय? घरती तो आयो छू म त. हा? घरती आयो छू आता. अरे जन्मेन केर कनती आय? बापे कनती. केर कनती? अरे बापे कनती. हा, तार बापे कनती. तार बाप कतेती आय? मार दादा कनती. तार दादा? अब वतरा बोलो मन काई मालम बापू? बेन तू कतेती आय? मार बापे कनती नी याडी कनती. तारी याडी कना आय? हा. दूध केर पीदो? याडीरो. पण तार बापे कन र जना दूध केर पीदो तू? ऊ संदीप महाराज मालम. हा, वो मालम जे वाळो साहेब. बेन तू तार बापे कनती या जमीने पाव गो, जन्म लेलो, मस्त वेगो. मस्त वेगो बापू. हा. पटकन चलो जो तू आप. जास्त जण थांब मत. बेन तार वायाई वेगो. हा. तारो? वेगो. वाया वेगो. वेगो. छोरी कुण जातेर? आडे. आडे केर कनती आये? अब हुई केवळ आज घेतो. म्हणजे हा विषय चालूच आहे ना, केर कनती आये आडे? उभे कनती. हा? कतेती आये? अरे आडे उभे कनती. ई कुणसो जाधव बापू, ई काई कंट्रीवाळो छ काई? काई भोगना वाळो? बेन उभे कनती आये, तार वाया वेगो. तारो? वेगो. वाया वेगो. हा. ओ बाई तार घरेवाळ लागच. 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 कुण लागच? केरे परती लागच? काई वस्तू, लागच, तार ओ परती. लागच, घरेवाळ लागच. काई वस्तू तार ओ पर? आछी केस बाप तू रे. बेन तार घरेवाळ लागच तो ओ पर काईतरी निशाणी विये नी बा? अच्छा, अच्छा. काई छ? चार निशाणी छ. काई काई? मंगळसूत्र. एक. मंगळसूत्र एक. टिको. दी. बंगडी. तीन. तीन. जोडवा. चार. चार. ये चार वस्तू तार ओ पर छ करन तार कुण लागच ऊ? तांडरी लागच. तांडरी छ क भोजाई मोजाई छ? तू कसंच बाबा आवडा को? विचार. तार कुण लागच? हा. तांडरी लागच. ये बेटेजेर? बेटेजेर कुण लागच? लागच काई रू? येंदेरी तांडरी लागच. हा? ए बापू, घाली घे तू कोणतर, कोणतर घरी का? बेन ठीक, तार तांडरी लागच, वात खरी छ. चार वस्तू छ करन तार तांडरी लागच. तू के परती वर धणी लागेची? ई क. मन केते नी आता. हा, अब कू लागच, काई लागच, जको तू ओर धणी छी नी? जतरा महाराज वतरा प्रश्नेर उत्तर दिये. हा. वंदेर परती, मार परती मत दिव. वा. आबेती मुकाबलान सुरुवात. हा बे. आतेती घेवाण देवाण चालू रे देरो. हा. आतेती घेवाण देवाण चालू रे देरो. चालू रे देरो. वा. अब हमारो झिलकरी. हा. अन शेठ समजा, आपण जे बाईरो मनक्या कू लागाचा बा? हा बे. के परती लागाचा? के परती लागाचा? वो आतेती सुरुवात. सुरुवात वेगी. हा? हा बे. ई वात? हा, सुरुवात. आते ती सुरुवात।वाह, वाह,करूवाह।विनंती तो ना राम राया, कुमारो कीधो कोणी माया। करू विनंती तो ना राम राया, देखो कुमारो कीधो कोणी माया। जाने जाने मा बाबू, देखो गाए बाबा। हा. वा, वा. ताने, ताने, मा बापू, ले गोगारी। मोर नहीं वाट देखे, बाबा नयारी। वा, भाई, वा, वा. अरे धुनी रो अंगारन काया, मारो किलो कोणी वाया, करुणा की दोना राम राया, एगो कुमारो किलो कोणी वाया। करताणी, हा बे. वेळेरो बंधन. टाइम कमी छ, 20-20 मिनिटेर वेळ छ अन कार्यक्रम मोठो छ. आतो बोले अन कुई बोले, हा, तरी 5 वाजच आम्ही. वाजच, वाजच. हा? हा. कारण आचोच बोलन 3 वाजाला. वाजाला. हाव नी. हा? आचोच बोलन 3 वाजावा. हा. हा? हा. पोरारो भाया. वा. आये ना गणी वेळा बेगी रे, ओ राये। उबारी रोजे रा, ओ मारे के आजो, आये मारा, ए ओ आये। यारी चमकान सोबत लानी रे, ओ राये। जय गोर, जय बंजारा, जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय नाईक साहेब, जय.